Chứ lăng diễn, lóng kịch hại pi nong tỏn đen ꞌnớ ꞌi đó. Ai dụ ꞌcọ đảy chảu pi ꞌcọ pông ꞌnị chứ ꞌmá lóng kịch đen ꞌlẹo. Hay lăng hội căn, họp căn cón ăn kịch bản ꞌtẹ ꞌnung sửa đen ꞌnị pi nong ꞌnớ đảy. Đấy. Diễn viên chính. ꞌI đó kịch bản ꞌnị nả. Quá. Son ꞌva chứ au ꞌi đó ꞌdệt ăn ai báo ꞌmá sáo, hoặc sáo ꞌmía ꞌnị nả ꞌnị. ꞌMí ꞌháng ꞌmá ꞌháng, ꞌva chứ. Pi nong ơi, đoàn đóng phim ꞌnớ, ꞌnị là đóng phim cứ khắp bao quần. Đấy. Hay ăn ꞌnéng au thảu ăn ꞌi ꞌmá nả hú kịch bản ꞌi ꞌcọ pên pú ꞌchẹ, ꞌlẹo bố ꞌchẹ ꞌhịn ꞌnị ꞌnớ pi nong ꞌnị. Hay ꞌi đó. Chảu ꞌmá đóng kịch nẳng. Tay ꞌnị Thuận Châu. Pi nong đó, chảu ꞌnị pay sáo sáo, lăng ꞌchí sáo ꞌhịn sáo ꞌhịn ꞌnị, ê đảy ꞌmá sáo ꞌhịn ꞌmá nả khăn ꞌhịn. ꞌMá đảy khăn ꞌchí ꞌchọn ꞌnị ꞌnớ pi nong ꞌnớ. Tỏn đen ꞌnớ, ꞌkháng ꞌnớ. Đúng rồi. Ai ꞌlẹo dú ꞌcọ đảy chảu ꞌmá ꞌlẹo ꞌmá sáo sáo, đảy ꞌnghín sáo tiếng sáo kháo, dú ꞌcọ kỉnh nhai ꞌnị, cứ Sươn Đa ꞌnị ꞌlẹo ꞌnị đảy lai ꞌmá pá chăn ꞌhịn ꞌmá nả. Đúng rồi. Xin đơ khay ꞌmá sáo ꞌnớ chắc pay phái đa ꞌmá thún ꞌmá ꞌnị, thuê khay nả ꞌmá ꞌpo. Mết ꞌnọng ꞌnị, khỏi ꞌcọ chăn ꞌnhính đa đa, hák khay chắc ꞌchí ꞌmặc ꞌmá đa, ꞌmá đa ꞌcọ hák pên ꞌmặc mết khay ꞌnị nả. Son ꞌva ꞌva au ꞌmá đa ꞌcọ hák ꞌchí pên. ꞌMá đa ꞌcọ hák ꞌchí pên dúng mết sắn ꞌmá nả. Son ꞌva. ꞌI ꞌcọ ꞌnị ꞌmá khăn ꞌnị. ꞌI đó ꞌchí, ông ấy ꞌchí ꞌdệt nhớt ꞌmướng Đum ꞌnị son nả, pi nong ꞌnị. Báu hón ꞌmướng Đum. Báu hón ꞌmướng Đum. Hay ꞌi đó ꞌnáng công chúa ꞌhịn ꞌva nả ꞌnị nả. Chào pi nong ơi, pi nong ơi. Chào pi nong ꞌnớ. Đoàn ꞌnị đó ꞌchí đóng kịch đóng phim ꞌnị ꞌnọi dú ꞌnưng. Cứ ꞌmướng son pi nong ơi, căn tỏn đen ꞌnớ, rồi đóng phim ꞌnị. Sau ꞌdệt sặc ꞌdệt bók ꞌteo ꞌsứ là ꞌteo ꞌsứ là ꞌnớ. Báu khay là khay, báu áo là áo. Té, ꞌmá khắm, ꞌmá khắm khắm hăng ꞌhịn nả. Đúng rồi. Bók ꞌteo sắn là ꞌteo ꞌhịn đó, sau bók ꞌnị. Bók. Bók bók ꞌcọ chảu ꞌcọ pên ꞌnị ꞌlẹo, chảu ꞌcọ ó lác ꞌmá ꞌnị ăn cứ ꞌnị. ꞌMá sáo bươn ꞌcọ pi nong ăn đóng cả phim đó, ăn hả ông Ninh nhưng sóng trai rồi thiếu con trai thì nhưng mà thằng bộ phim như này. Ăn trai khảu ꞌmá kem ꞌnị, ăn bu siết ꞌnị. Au ăn ông ꞌnị thế đó, ꞌi đê, ꞌchí đóng nả. Con trai rồi pi nong, đoàn đóng phim. Thiếu con trai mà pi nong là hả, để con trai đó. Khám hả? Au ꞌmá hả ꞌnớ pi nong ꞌnớ. Con trai đó. Sáo con trai mà ꞌnớ. Ú ꞌmún đống ꞌchớ đi cơn đế ꞌnị ꞌi ꞌmá. Hả? ꞌMá sáo sáo. Thế sao để bắt đi, thế sao đó? Đóng, thì chứ đóng nhau đóng như này. Vậy nả, pay nả, vậy sao là su cha, sao là. Ăn ꞌcọ ꞌchí pói pú, ꞌcọ sáo su mà, báu phải ăn nả. Hơ, ꞌcọ ꞌchớ nả. Đi bát đuốc pay đé. Pay nả ꞌi. Pay nả. Pay nả. Hay ꞌcọ ꞌmứng ꞌcọ sat, sat nả, ꞌmứng sat sat cón nả. ꞌMứng kéng, coi, coi, coi. Như nằm mơ đấy. ꞌMứng kéng, khả hua căn ꞌnị pay. Pay khả hua căn ꞌnị. Khả hua căn đó. ꞌCọ ꞌchí pay sáo sia. Hay ꞌsị, ꞌvan, ăn, săng ăn, ꞌmá ꞌcốn ꞌnị pay khả hua, ꞌmứng nhắn phák tô phở, nhắn phák tô phở ꞌnị. Ăn báu ꞌhụ đóng ꞌnị. Em mà, em mà cả đúng hả, đúng mà. Cả chiếc cài su đây có đóng cơ. Nhớ ꞌhụ đóng khay cả ba phải đâu, sao bó đâu, bó, bó ꞌi bó, ꞌi bó có su cún ꞌmá ꞌdiến ꞌmá, cái chảo của ai đâu ꞌmá ꞌdiến ꞌmá. Chảu ꞌdệt cón đấy. Ăn nả bó nả tan kéng nả, nhớ nả nả Hương à, pay nả. Pay nả, su khảu ꞌmá nả. Khảu pay nả. Pay. Ăn ꞌnị ꞌchu khảu ꞌmá té. ꞌMá nả nhớn kéng nả toàn ꞌnị mịn. Kịp. Pay. Su khảu ꞌmá nả. Su cai căn ꞌnị khảu pay chứ. Cai căn đaư. Pay ꞌmá ꞌmía ꞌnị khảu. ꞌMá khảu, ꞌmá khảu. Yau. Khảu pay dản kỉ đai căn. Yau, cúi báu ꞌchư phủ ꞌcốn đai, ꞌmứng ꞌchí ꞌmặc sau ꞌnị. Tang ăn ung ꞌnị phák tô phở ăn ꞌmá chả báu ꞌmặc căn nả. ꞌNhá ꞌmá sắp cu ꞌnị nả. ꞌNhá ꞌmá sắp cu. Ăn ꞌmặc. Ăn bác ꞌchí ăn pên ꞌmía ꞌquá ꞌmá bác ꞌchí ꞌmá sắp cu ꞌnị nả. Bác ꞌchí ꞌnị nả. Cu hên ꞌmá ꞌchu ó, cu hên ꞌmá mai ꞌlụk pay ꞌlẹo ꞌmắn ón ꞌmắn chăn ꞌnị, cu ꞌchí ꞌmặc ꞌmá mai ꞌlẹo. ꞌChí ꞌmặc ăn, ꞌchí ꞌmặc Hùng Minh ꞌnị đó ꞌhịn. Bơ ꞌnị, sau ꞌnị nả, sau hảư báu khắp báu khé, sau hảư sau đóng ꞌnị. Pả khắp sau ꞌcọ ꞌnhắng ꞌlé đé, ꞌcọ nả đé. Đúng rồi. ꞌMứng khảu ꞌmá đóng kịch cón ꞌmá, ꞌmá, ꞌmá. Su khảu ꞌmá cón ꞌnọ. Pay tang ꞌnị. Ê, ăn ai pú phuy, phủ bók ꞌsá đảy ꞌsá đó, phủ ꞌhụ chắc bók đảy đó lỏ. Mà điêu điêu ꞌnị ꞌchí đảy đó điêu điêu, khắp cho ꞌmắn pên ꞌmí ăn tơ ten đé ăn ꞌnị đó ꞌmắn pên ꞌmí ăn đa hăng cái đảy là đảy. Đé ꞌnớ, pi nong ꞌnớ, khay au ung bố ꞌmá ꞌdiến ꞌhại ꞌnớ. Tỏn đen ꞌnớ lai chảu ꞌnạ, ꞌva ꞌchương ꞌhợp ꞌlới. ꞌPi ꞌnọng ꞌới, ꞌmá khắp sa ꞌvụ khắp ꞌnớ, sa ꞌmá pắt ꞌmá ꞌdệt lai lai đé. Khay ꞌchạ ꞌva lan ꞌchái, pên lan ꞌchái. ꞌNị đa. ꞌVế thảu ꞌnị ꞌí ꞌcọ ꞌháng ꞌchí pên ꞌpi ꞌnớ. ꞌNính ꞌchí ꞌnhá khảu đi ꞌlẹo ꞌvới, ꞌpưa ké lai đi. Pay, pay, pay ꞌchoi. Pên ꞌnhắng pên ꞌmía ải sí ꞌnhá ꞌnạ. Hả? ꞌMứng ꞌcọ khảu ꞌmá của ꞌháu. ꞌNhớ ꞌnhá ꞌnhá pên ꞌsịn. Pay ꞌnớ. Chảu ꞌí ꞌcọ khảu ꞌmá, ꞌmứng au ꞌvén, ꞌhứ ꞌvén chang ꞌva, ꞌmứng ꞌhụ bót. Chang ꞌva đé. Bố sao sao báu ꞌdệt. Pay khảu pay. ꞌMứng ꞌcọ ꞌmá choi khảu ꞌnớ. ꞌSịn ꞌnọ, khay ꞌcọ dú ꞌcọ lai chảu ꞌlẹo hả khay. Ê, đảy ꞌchu đảy sao ꞌsịn ꞌnạ, khay ꞌmá sao hả ꞌchu hả sao, bót ꞌnị ꞌchu ꞌmí sao ê đé ꞌnọ ꞌí. Báu ꞌhế đảy ꞌmá sắc ꞌtưa ꞌnạ, khay ꞌmá ꞌnhắng ꞌmí hên. Lỏ ꞌmen ꞌnặm luông ꞌsị ꞌtới, hên ꞌmen cáu luông ꞌsị ꞌtới, khay chắc pay khón lỏ ꞌmá ꞌhọt ꞌnị ꞌnhá, khay ꞌhụ pay ꞌtáng lai ꞌnạ, khay ꞌnị ꞌnạ, ꞌdệt ꞌnéo lai đi ꞌí. Lai chảu ꞌmí ꞌhại đa. Lai lai chảu lỏ, ê ꞌlẹo hả ꞌmắn ꞌmí ꞌhại đa. Sau tiếng sau kháo lỏ ꞌTáy Sươn Đa ꞌnị. Sốn tin ꞌnặn pên chảu. Sốn tin pên tăm chiếu ꞌnị ꞌnạ, hảư ꞌmá ꞌlẹo. Khổ ꞌlẹo, hảư ꞌmá kin ꞌlẹo. Ai ꞌcọ ké ꞌcốn đé lo, ꞌvới, ꞌpưa ꞌquá ꞌcọ hên sau lăng khửn điêu khửn ꞌmá, ꞌlẹo ꞌhịt chăn mết cứ hên ꞌcọ hảư cuông ꞌmá ꞌlẹo. Căn ꞌsịn hảư ꞌmá. Lai ꞌviạk ꞌpá căn chăn ꞌnị. Điêu hên sau ꞌmá ꞌnạ cứ đảy ꞌmía ꞌnọi lỏ ꞌva ꞌmí ꞌmẹ nháư lỏ ꞌva hên lỏ hảư ꞌmá ꞌlẹo ꞌnị ꞌnạ, ꞌtưa lảu tiên ꞌlẹo. Ê đảy ꞌmẹ ꞌnọi ꞌnéo sau ê. ꞌMẹ ô ꞌlẹo ꞌva. ꞌNị ꞌnị sao ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Lăng ꞌchí khảu ꞌmứa ꞌkháng. ꞌChí táp căn đảy, báu đảy táp căn đảy sao ꞌnạ. Hốc ꞌme. Hốc ꞌme, ꞌme đảy ꞌcọ ꞌme chăn đa. Ai ꞌpịk ꞌmá, ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi đé ꞌnớ, tỏn đé ꞌnớ, ai bua ꞌva, ủng bố ꞌmá. Lóng kịch, tưởng đóng kịch cứ bản, đài chầu ăn. Pên ꞌcốn cuông bản căn ꞌmá ꞌlới ꞌsịn ꞌmí ꞌchớ ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí nón nhẳn nả ꞌsướng đaư. ꞌMắn ꞌcọ pay đaư ꞌnọng. ꞌMắn ꞌcọ pay đaư ꞌnọng. ꞌMí khảu ơi, khảu ơi. Au ꞌmứng ꞌmá. Thì ꞌmí ꞌva ꞌmí bón đa ꞌcọ ꞌdứa ꞌthiêu ê. ꞌNụ sia đaư. Ê, đảy ꞌcọ chắng ꞌmá lo. ꞌMắn dú ꞌhim ꞌnặm ꞌmắn, đang ꞌchớ ꞌmắn hák ꞌcọ pay ta ꞌhim, ꞌhuối ꞌhim ꞌháu ꞌhim ꞌnặm ꞌmắn hả ꞌchu hả. Wao ꞌsịn ꞌmí ꞌchớ đon ꞌmắn ꞌcọ thứ. ꞌVa pay ꞌlạ ꞌchí ꞌchớ đa ꞌcọ pay hả lai ꞌcọ ai ꞌcọ wao báu đảy ꞌmá ꞌcọ đe. ꞌVa ꞌmắn ꞌva thứ chả ư ꞌcọ. ꞌChí ꞌva ꞌhiạk ꞌnọng ón pay sáư, ón pay đảy hả ꞌcốn điêu ꞌsịn đe, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ón pay đảy thử ꞌva ꞌchọ ư ꞌcọ. Yo, ꞌmưa ai ꞌchọ căn ꞌva ꞌchọ ư ꞌcọ thứ ꞌsịn. ꞌCọ ăn ꞌnọng ăn ꞌnọng ăn ꞌnọng. ꞌMắn sia đaư ꞌnọng. ꞌMắn ai ꞌcọ chắng ꞌnọng. ꞌMắn sia đaư. Chắng khen pay đảy. Chứ chắng khen pay à? Ai ăn ꞌmắn sao ꞌnụ ꞌnhá. ꞌNọng chắng khen pay. Cuốn pay ꞌnọng ꞌnị. Ai ꞌcọ bê ta bót ꞌcọ ꞌcọ chắng khen đảy. Pay ꞌtáng cô đảy ꞌnặn ꞌhọt đe. Đi bảo. Ai ꞌcọ chắng ta hung đó. Ai. Hả? Hay ꞌmá đi ai áp pay sao. Ý à, ꞌnọng sửa đen ý à.